Swēntasmu garrju newīnei wipjai en wipjas wāngai, newīnei kwēitjai en kwēitjas wāngai, newīnis wāgas, kawīds ast wipis, kawīds stwi ast kwēitis. Sta ast sliwāitas, sta ast sliwāitas garrjan, sta ast sliwāitas kwēitis. Jāu sliwāitas garrjan spārts kwaitēi kwistwei. Spārts kwaitēi kwistwei. Adder ni mazzi, beggi en naktin ast passals zūrgi minus 3 grādans. Stesse paggan sliwāitas gēidja na wassaran. Sta pawālei pagaūwas kraīstwei, as kīrdi, adder stwen ast etswāikstisenis. Stwen ast etswāikstisenis, as widāi. Sta ast jāu kitāi pippelei. Sta ast skwīriks. Stwi sīnda na garrjan be gremja. Šandēinan bēi snāigs, sliwāitas jāu kwaitēi kwistwei, adder bēi snāigs. O, as mēri, sta ast motōrkelan jāu. Šandēinan bēi snāigs. As mēri, teinū spārts enimmewingi sīnditwei en terrasi be klausītun, kwēi ast skwīriks. As teinū wīrst bandāwuns aupaltun, kwēi tāns sīnda. As mēri, stwi sīnda be gremja. Pirman rēizan šin mettan kīrdi skwīrikan, beggi pastippan zeiman tenēi stwi sīndiwusis na stan garrjan be ni kwaitīwusis gremtwei. Sta tāns. Adder jāu šandēinan pirman rēizan pagaūwusis. Šandēinan ast